El malur de las mulas. Cuentan que fa tiempos i heba una casa muit rica. Teneba muchas caballerías en las suyas bordas, pero toz es anyos, la nueit de la misa de gallo, se les moriba la millor mula. Fartos d'aquel enchurro, en sin saber qué fer, un criato se quedó amagato dezaga d'un trucato a viyer si podeba saber qué pasaba ixa nueit. Al rato amaneixió un gato negro que a espaciet s'arrimó ta una mula y se puyó ta la suya lomera. El criato sintió que el mixín deciba: Ya siento, probeta, pero no tengo més remedio que matar-te. Alavez dio un blinco y el hombre salió del amagadero. Prentó un tocho y soltó un cinglazo al gato en la pata. La mula se salvó.